Ohpikinâwasowin. Hâw, ohpikinâwasowin. Nistam kâ-ayâwak nistamôsân. Nitânis. Ma kîkway nitôh-kiskêyihtên. Namôya nitôh-kiskêyihtên tânisi ta-isi-nâkatêyihtamâsoyân nitawâsimis. Mâka nisikos, niwîcêwâkan okâwiya, nikî-wîcihik, êkwa nimâmâ. Mâka mistahi nisikos nikî-wîcihik, ê-kiskinohamawit tânisi ta-isi-kisîpêkinikêyân. Âta nikî-kiskêyihtên tânisi ta-isi-kisîpêkinikêyân, mâka awâsis-ayiwinisa môy nitôh-môyêyihtên kîkway. Êkota ohci ê-mâyimahcihot. Wîsta mâna niwîcêwâkan nikî-wîcôhkamâk. Ê-papâmohtêyâhk, ê-pimohtêyâhk, ê-pimohtêyâhk, ê-pâh-âyimisit nitawâsimisinân, êkwa awa nistamôsâninân. Êkota ohci kotak ê-ayâwâyâhk, êkota êkwa nawac êkwa nitati-môyêyihtên. Mâka êkwa mistahi nikî-âhkosiskin. Êkwa mâna niwîcêwâkan ê-kî-kisîpêkinikêt. Piyisk môy kî-têpihtâw. Êkota ohci nôcikwêsiw kâ-kî-pê-nânapâcihit, pe stu paset. Ngaksik otânisa, Victoria ana mâna ê-kî-pê-wîcihiwêt. Mâna ê-kî-kîwêcitâpêt wîpâtayiwinisa, âsiyâna, ksi saka kahkiyaw wai pepo, ê-kî-kisîpêkinikêt. Kâwi ê-pê-kîwêhtatamawit. Mistahi nikî-pê-kwâtakihtân nistam êkwa nitawâsimisak ôki ê-pê-pêyako-ohpikihtamâsoyân. Âta niwîcêwâkan ê-kî-wîcôhkamawit. Kî-âyiman, mâka nikî-kaskihtânân. Piyisk mihcêt nikî-ayâwânânak. Êkota ohci kî-ati-wêhcasin nawac, môy êkoyikohk mîna. Kêtahtawê wâskocêpayîs ôma taiwa nikî-miyikawinân. Êkota ohci êkwa nikî-ati-kâhcitinênân kîkway, tâpiskôc ahpô kisîpêkinikâkan, ne se ke ga mâka kotak kîkway ê-otinamâhk. Kaskikwâswâkan nikî-otinamâk nikisêyinîm. Nikî-miywêyihtên ê-kaskikwâsoyân kâ-pê-ohpikinâwasoyân. Nikî-mâna-kaskikwâtawak nitawâsimisak nanâtohk kîkway, papakiwayânisa ê-osîhtâyân, miskotâkâsa. Nikî-miywêyihtên kîkway ka-kaskikwâtamân ê-kî-oskâki oskayiwinisa êkota ohci. Cikêmâ môy nikî-têpinêhên oskayiwinisa ta-atâwêstamawakik. Macikâ piyisk êkwa mîna ma kîkway ôma iyinîsiwin nitayân. Môy nitôh-kîsihtân masinahikan nîsta. Ayinânêw isko piko nikî-itohtân. Kâ-kî-pôyoyân, êkota ohci ê-mâci-ohpikinâwasoyân. Macikâ ma kîkway nikiskêyihtên mistahi, mâka nikiskêyihtên tânisi ta-isi-pamihtâyân nîsta nîki. Ma kîkway anohc êkwa anita kâ-kêhtê-ayiwiyân êkwa, môy ninôhtêsinin. Namôya itêyihtâkwan êkoyikohk ê-kêhtê-ayiwiyân âsay. Tâstam, tâstam mistahi. Nîsta ohci muska ime kuskan ne ôma kuska chi he ba. Nîsta nânitaw 15 ê-itahtopiponêyân ê-mâci-kuskan ne an. Kêyâpic ôma mâna, môy nânitaw patagon gun kêyâpic. Nikaskihtân ê-pimohtêyân. Mâka kon nitâyimisin. Macikâ kiwâpamâwâw, ake tano chum, ohtâwiya ê-apîstamân ê-kî. 50 askiy nikî-wîcêwâw awa kisêyinîs isko kâ-kî-nakasit. 80 ê-itahtopiponêt. Mâna nikî-miywêyihtên ê-kî-otisâpahtahk êkwânima. Miywâsin, stop.